Minawatc nicto. Papier kata paskisikew en l'honneur de Gérard Ottawa. Kata paskisikew Éric Charles Bego, en l'honneur de Gérard Ottawa. Minawatc nicto. Kata paskisikew Papier. Ia ma, doman wi mikwetc itaw e ki otapinak neriw coordonnateur Manawan, Sunshine Niquay Connolly. Bonne main d'applaudissements, s'il vous plaît. C'est lui qui fait l'accueil de notre communauté, Manawan. Ke te kini miskawan cette année. Gisa matsugono kitci otapinak neriw coordonnateur Tapiskwan Sipi. Merci beaucoup. Angul hali kera eskes. Pas Sunshine ma fille, là. Sunshine mon cousin. Asta, mutuet, peju, pike torat. Aci pesa yo hok de, jatsta. Kecina no we we, aci nu tsuet we sa yo, ne, jima. Ekoni aka nictam ka pe ujos. Mira, te we sa yo, ne, ka micakatcik. Ekote neta. Takchil. Sa takchil, ala. Awa, yela ma gajin ma gajin ma. Ai, jela, poi, pei, tok, dok, ai, juda, deve do chão, no tuet. Ekoci, peda ke du ka urnas tabe ke da ke ne positcik. Kata positcik ano. Agu yene yinga pe masinahatcik. Na, da da sa yo no tuet. Paul-Émile est demandé ici en avant. Paul-Émile Ottawa. Signature des attestations pour confirmer que les participants, participantes de Manawan ont terminé. Tapiskwan Sipi. Tapiskwan Sipi! Allez, tout le monde, Tapiskwan Sipi! Tapiskwan Sipi! Ote ica. Chiba. Ote ica man Ginot de gari karaye le bateau. Ote ica Ginot de ga. Merci beaucoup. J'ai besoin de ton aide, ouais. OK. Aci pe. La police na pe nokosiw, pe notcipariw, ke te be sa giya ho. Allez, la police! Aci pe nokon drapeau! Drapeau! Kecpin sa, kecpin pe micakate, ekoni wipatc pe ik ji tek kitci ki micakatcik. Apicic pe je ota, pour la sécurité. Oske ota tsa bete basi anon. Aci pe nokon. OK. On, aja. À l'honneur de Gérard Leroleko. Aje. Pour Manawan! Pour Manawan! Pour Opitciwan! Pour Opitciwan! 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 Et Wemotaci! Wemotaci! Yeah! Tapiskwan Sipi 2024! Aci takocinwok! Aci takocinwok, Tapiskwan! Aci takocinwok! Ekoci berro, kitci pe micakatcik ka boshu de bes je. Kitci shkada, werta micakatcik. Opitciwan, Manawan, Wemotaci, Tapiskwan Sipi, e ki pe micakatcik. Enkweriw ka pe micakatcik. Aci kata micakawok ota. Pamedis. Asterik kitci pe micakatcik. Tawari ki pe tawari. Enko niki les porteurs de drapeau, nictam ka pimickatcik ota, wirawaw nictam ka pimickatcik. Manawan, Wemotaci kirika Opitciwan. Jiyerep poshitado de grupo. Ekotca zande, perruk, ekote teshku testejek. Otomari tamo jingok, miaze kindo. Atikamekw iriniwok ka pimickatcik. Enko niki ka pimickatcik. Aci kicteritamok. Ino, siwetski tamo jingok. Neki ka wicatcik, aci kicteritamotcik. Kujani, aci kicteritamotcik. Ekotca nta keto de. Aci gines, ai duhok. Ete mish kaje kuduskiok. Atikamekw aski ka icinikatek. Aci micakawok. Ekotca nta mi kok. Kiwit jani ka micakatcik. Et voilà, ils sont arrivés. Allez tout le monde, on rame, on rame, on rame, les amis. Ketin, ketin, pimickak. Kokom Mani. Kokom Mani. Nama kape. Nama, Kokom Mani. Wasde na, aci takocin. Micakaw aci Kokom Mani, wasde. 14 jours, 14 jours kicikw. Keten, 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 keten. C'est les émotions qu'on vit aujourd'hui. Aci pia mo chega. Kimocom Joseph, kaie wira ka pe pimickatc. Maribel wira ka pe takonak drapeau. Maribel, sa 8e édition. Ai, miskina, paz, espia, pidimos jeiat. Ketin miskina. Aci jeiat. Wapi? Wapi? Et voilà, Justina, Manawan. Merci à tous, à toutes. Israël, dans ton micro. Ton micro, on change de batterie. Susan! Kir tan ki bejuj. Ehe, ni mirweriten, ni mirweriten. Aci skoriki jige ro. Ya boje ten, beri mau, ya boje ten, kita juma, ya boje ten. Mira ni mke. Ke ni mika. Mikwetc sa. Podcast. Ota. Ota. Allô. Ota. Kada jimi rai nuk. Ni mirweriten, ni mirweriten. Manawan, ni mirweriten, fier de nous autres, Tapiskwan Sipik, skat jangi deke Tapiskwan Sipik. Iwe, si, wala. Paul-Émile Ottawa. Tangsana, tan icatc. Tan icatc, ni chinandok. Paul-Émile Ottawa, dana. Raus, žinai. Raulas, žinai. Ah, ok. Paul-Émile Ottawa. Patrice, conseiller Manawan. Tayder taman. Tapwe mironakosiwok ka pe micakatcik. Tapwe, tapwe mironakon e totcikatek Tapiskwan Sipi, ki mahotcik, sakihikanik ki pe patepatcik. Tato neki iskwesicak. Aric moro wes iskwesicak neki neriw ki pe mahotcik, nicto kicikaw, tatocic nico kicikaw ki mahotcik. Ni mireriten sa e wapamakik, e micta mireritakik e ki wapamatcik witcicaniwaw, ocimiwaw, otatamiwaw, otcotcomiwaw. Kitci moskat ke tonikik neki neriw ka ki totakik. Matan koni ki wamowe kit awacimak. Awe, ni micta mirerimaw ka ki mahotcik, kirika acitc kaskina ka ki neriw wectatcik. Kitci poska tirik neriw Tapiskwan Sipi. Kirika acitc narom kor, sotci tcon kowe tcin kata iritc. Tcip tcatopan iskwesicic kaie. E pimickatc neriw Tapiskwan Sipi. Micta kicterimo. Mikwetc kit itinawaw kaskina tci te kirika e mironakosinaniwok. Mikwetc ka ki tcipakwewatcik awaca. Ka ki nakatawerimatcik, ka ki manatcihatcik, ka ki nakickawatcik. Mikwetc kit itinawaw kaskina. Manawan, Opitciwan, Wemotaci. Mikwetc, nin okimacic Patrice Ottawa. Okimacic ite Manawan, Patrice. Sunshine. Sunshine. Okimawok Jean-Pierre kirika François. Félicitations à toute la gang. Je suis heureux d'avoir participé à Tapiskwan Sipi cette année. J'espère pouvoir recommencer pour l'année prochaine. Je suis fier de tous vous autres. On a réussi à faire un bel événement comme ça. C'est la 8e édition. Après ça, la 9e, la 10e, j'espère que ça va être encore une réussite exceptionnelle. Fait que je vous souhaite une très bonne soirée. On va se rejoindre en haut, à l'école secondaire. Mikwetc, matcaci. Hey, what's up, Sunshine? Sunshine, coordonnateur de Tapiskwan Sipi. Tapiskwan Sipi, coordonnateur. Un petit mot, Ghislain? Rindo des émotions. Kaskina awik ni wapamaw e micta mireritak, mos ko mireritak e pe micakatc. Aki mazardi o me yamok, tatocic new kicikaw ni ki tanan préparation. Eko kirika nzai na lok. Aci mireritakon e mitai lok. Tekaci ka pe mickatcik, ki pe micakatcik ota anotc. Ojiza, wicamitinan à l'école secondaire Dabi. Il y a la remise des attestations, il y a des petits présents. Merci beaucoup à tous. D'accord, on va vous attendre, je pense, un petit bout. OK, neki nehiro iriniwok. Kitci witcihiek dama e positainowok le canot de Manawan. Nete ka actek trailer. Ote kata icitainaniwon sipik. Kinine, awas tainon pour Opitciwan. Kitci ketainon le ku tcimana. Ekoci witcihe. Manawan iriniw kata ici tcik. Nete ici ta actek ki tciman. Ama, le canot. Il y a les bouteilles d'eau disponibles nta tcimanik. Eko e minikwetcik de l'eau. Wicamakaniwon jin dop temek. Apitc comme ça. Comme ça donc, les bouteilles d'eau. Kecpin wi minikweiekw. Marioville. Le plus vieux, je pense. Ah ouais, Mario. T'as-tu des impressions, Mario? Pas un petit mot? Maïda. Ni mireriten e pe mickaian, kirika yo tcek ocki ki pe mickatcik. Eko, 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 man ocki nikotc. Mikwetc, Mario Bill. Jean-Alfred, l'année prochaine, de participer dans Tapiskwan Sipi 2025. Jean-Alfred Flamand. Napec. Ote ki wicamikonaw à l'école secondaire. Patima kata warsan dama, o rio. Dia ma letan, neki sisbu sotcik les participants. Mina ote ki wicamikonaw, ka wi tcipakwetcik, ka wi tcipakwe. Tara kotc sa ni wi witen anahwe kokominaw. Tara ya malani pause matci mickaw, kya ba tara ko ero ki mickaw, ki pe matcaho nete Opitciwan, mama si sar mat de ki pe no gi o aric, kicta benus ne hel dam de kotc peci, ya mama si gar juni ka mickatc. Nasota kaie wir ki pe mickaw, tekaci sugut matci cil duet te buntat. Ekote sa ni kasta ma sterta gozet kokominaw ani, ni wat. Ekote sa ote, gozet a bion anion à l'école secondaire. Patima gozet, ke hagi no kwarta jiska. Yo rondori jik neki ka pimickatcik, minawatc de alekosyon der ka witci tcipakwetcik, wi tcipakwe, jiwa de ki tcipakweriwa.